Piichaa wii-o-nbaang. Ben bashigendaan wii-damnad da-damnowinan. Bi-aawang ni-wiikaamagak. "Ni-wiikaamagad," gii-kida Ben noosman. "Zhiitaan wii-o-nbaayin." "Nahaaw, nga-zhiitaa," kida Ben. Ben zhiitaa wii-o-nbaad. Gii-giiskaanan da-gwiwinan. Bangisin, bangisin. Ben ni-zhiitaa wii-o-nbaad. Wiin ziibiignaanan da-ninjiin miinwaa dengwen. Ziibiignaan, ziibiignaan. Ben zhiitaa wii-o-nbaad. Wiin gziibiiwaabde. Gziibiigjige, gziibiigjige. Ben zhiitaa wii-o-nbaad. Wiin gii-minikwen nataas minik biish. Gondan, gondan. Ben zhiitaa wii-o-nbaad. Wiin biiskaanan da-nibaaganan. Jiichiibse, jiichiibse. Ben ni-zhaa nibaaganing. Noos gindamowaan Ben miinwaa makwa dibaajimowin. Aankekanootaachigaade Anishinaabemong yo James Male Shawana 2020.